Bien. Sempa nochtin anmewantzitzintin. Axkan tiktsaloske in 26 chihuatlajtoli mostlakayotika. Tzonistaya, tzonistaya, que significa encanecer. Encanecer, es decir, hacerse del cabello blanco. Nitzonistayas, nitzonistayas, titzonistayas, titzonistayas, tzonistayas, tzonistayas. Titzonistayaskej. Ya se pone medio perrito, ¿verdad? Medio chichi, medio perro. Titzonistayaskej, titzonistayaskej. Antzonistayaskej, antzonistayaskej. Wel chichi, bien perro. Tzonistayaskej, tzonistayaskej. Aw in axkan tlajtolpamitl. In ijkuak nitzonistayas, nixixochiw ahmo moketlawis, san oksenka sentlamantli pankisas. Machiyotilo itlan chalchiwtzomonki iwan in tlili tlapali ka omomapatlak in komonki. Cuando encanezca, la flor de mi rostro no se marchitará, florecerá distinta, marcada por el jade roto y la tinta que resistió la llama. Notoka Totec Escalante, satepan titotaske ipan okse video.